Ocak itibariyle yeni bir genelge girmişti. Artık uzatmalar yapılmıyordu. Şimdi bu pandemi nedeniyle artık bazı kişiler elektrik, su, ondan sonra sağlık hizmetlerinden oturum izni bittikten sonra faydalanamadı. Faydalanamayınca Göç İdare Müdürlüklerine, CİMER'e, Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığına, İçişler Bakanlığına bayağı bir dilekçe gönderildi. Dilekçenin sonucunda değerlendirmeye aldı Göç İdare Müdürlüğü. Şu anda herkese uzatma veriliyor. Artık Türkmen, Özbek, Gürcü fark etmiyor. Bütün yabancılar uzatma alabiliyor. Bir de 1 Ocak itibariyle kaçak kalanlar, onlar da oturum izni alabiliyor. Red gelen kim olursa olsun, ne nedenle olursa olsun, onlar da aynı şekilde yeniden başvuracak ama harçların bir kat daha fazlasını ödeyecekler. Şimdi Göç İdare Müdürlüğü şu şekilde diyor. Covid pandemi sebebiyle ülkesinden, Türkiye'den çıkış yapamayanlar artık illegal duruma düşmemek için eğitim, sağlık, bundan faydalanması için uzatmalar yapılıyor. O yüzden de biraz bekleyin. Bir iki üç gün sonra taşlar bir yerine oturacak. Herkes oturum izni alacak. Dediğim gibi burada kimse kaçak kalmayacak. Göç İdare Müdürlüğü şu şekilde bir yayınladı evrak, resmi evrak yayınlandı. Görüldüğü gibi birinci ve ikinci sayfasında diyor ki herkes mutlaka başvuru yaptıktan sonra alacak. Yalnızca harçlarda biraz farklılık var. Hani diyelim ki bir yabancı 1400 lira ödüyorsa, örnek vereyim, 2000-2500 lira ödeyecek. Bir de yeni bir şey daha var. Adresler, şu anda vereceğiniz adresler kontrol edilecek. Kabahatlar cezası evde bulunmadığı takdirde 1800 lira, 1800 veya 2500 lira arasında kabahatlar cezası kesilecek. Bakın, verdiğiniz adresler çok önemli. Memurlar bu vereceğiniz adreslere birçoğuna gidecekler. O yüzden de adresler az önce dediğim gibi çok önemli. Bazıları adresleri satın alıyor. Satın alacaksanız bu işlemleri yapmayın lütfen. Çünkü birçok kişi kabahatlar cezasından dolayı ceza ödemek zorunda kalacak. Şu anda çok güzel bir sistem oldu. Bu 2012'de böyle bir şey daha olmuştu. Pasaportları geçenler, kaçak kalanların hepsini bu şekilde daha önceden Yabancılar Şubesi yapmıştı, bu kararı çıkartmıştı. Şimdi de Göç İdare Müdürlüğü çıkardı. Bunu değerlendirelim arkadaşlar. 1 Ocak itibarıyla, bir daha söylüyorum, 1 Ocak itibarıyla kim kaçak kaldıysa geriye dönüp cezalarını ödeyip oturum alabilecekler. Bütün ülkeler uzatma yapabiliyor artık. Anita biraz Rusça anlatacak. Уважаемые клиенты, с 1 января 2020 года, как и вы все знаете, кроме России и стран Европы никому не продлевали визу. С сегодняшнего дня вышел новый закон в связи с пандемией, что все страны, Туркменистан, Узбекистан, Молдова, Украина, всем будем продлевать визы. Кто остался без визы, то есть kaçak, приходите в наш офис, будем продлевать. Только, например, у кого, кто сдал свои документы в Göç İdaresi, им пришел отказ, в течение 6 месяцев приходите сюда, вам тоже заново всё начнём делать, только больше будете платить налог. Пересмотреть обращения иностранцев за заявки на туристический вид на жительство, которые были отклонены после 01.01.2020 года, на подавших новую заявку при условии выполнения ими всех иных требований, предусмотренных законов об иностранцах и международной защите и оплаты будут в двойном размере сбора, начисляемого согласно тарифу номер 6 закону номер 492. Спасибо. Herkese teşekkür ederim. Dediğim gibi, bakın, adresler çok önemli. Adreslerinizde gerçekten yaşıyorsanız o adresleri verin. Birçok kişinin evine gidip, bunu basa basa söylüyorum, kontrol edecekler arkadaşlar. 1 Ocak itibarıyla artık kim kaçak kaldıysa, onlar da oturum alacak, uzatmalar yapılıyor. Hayırlı uğurlu olsun herkese.